Świyntojōńsko noc abo napoczniyńcie lata. Ôd czego sie to wszysko wziyno? Ano tak po prowdzie, żodyn tego genau niy wiy, chocia, jak to dobrze, tak dobrze posznupać, to przeca niyjedne już nasze staroszki je zebrali, ôsprawiali, bajali. Godajōm, że napoczōł sie godać na ta noc sobōtka ôd poznańskigo biskupa Laskarza, kery już kajsik we 14. wieku blank zakozoł tańcowanio we wilije, znaczy sie we soboty przed świyntōma, kere trefiajōm bez lato. I bydōm to Zielōne Świōntki, no i Jōna Chrzciciela, możno tyż jeszcze Pejtra i Paulka, i już zaś inkszy ci kapelōnek, taki Krakowiŏk, Jan ze Słupca, gorszył sie, i że przi Zielōnych Świōntkach dziołchy, baby samotne, wydane, tańcujōm choby najynte i śpiywajōm ci blank pogańske śpiywki. I to u nos tyż, chocia my tam pod bele kogo bez 600 lat przinŏleżeli, jeszcze we 16. wieku bambry, szlachta, no i wszyjske ludzie ze kożdyj dziedziny deptali na sobōtka do fojery ôsfaklowanej za wsiōm, ô czym tyż godo jedna sztrofka ôd Kochanowskigo. I ôn tak rzyknōł, możno po naszymu. Tam bezuchanty, tam i dōmowi szlazowali sie wszyjske ku ôgniowi. Bo już w tyn czas genau wiedzieli, i że fto na sobōtce niy bydzie, tego i gowa boleć bydzie. Te sobōtki to ci bōł starodŏwny prziwyk, fajer dlŏ słōńca, dotyczył życiodajnyj hicy i blindowaniŏ, i te nojdŏwniejsze Poloki polili fojery blandery we ta nojkrōtszŏ noc. A kej już sam nos ôchrzcili i naszŏ wiara corŏzki bardzij sie lingła, trza było te stare zwyki jakosik do nowego przibadać, prziōnacyć, coby tak ôroz tyj staryj wiary na hasiok niy wyciepnōńć i coby sie ta nowŏ na zicher fest sam zaflancowała. Bez tōż tyż nojprzōdzij fajerowali abo we Zielōne Świōntki, abo we świyntego Jōna. Muszã se dociepnōńć takij fali, że nasz krōl Kazimierz Jagiellończyk, skuli jednego ôpata ze świyntokrziskigo klasztora, zakozoł tych zbereźnych fajerōw na Łysyj Gōrze, genau we Zielōne Świōntki. No ale byli take, kere godali, co tak by tak naszyj katolickij wierze to niy szteruje. Bo jak godoł tyn cołki Kochanowski, tyż Jōn, abo po naszymu Hanys, tak to matki nam podali, same juzaś z drugich mieli, że na dziyń świyntego Jōna zawżdy sobōtka mo być palōna. Coby już wszysko blank klar sie zrobiło, muszã sam jeszcze pedzieć, zaś po naszymu, co pisoł taki istny Morcin ze Urzyndowa. U nos we wilijŏ świyntego Jōna frele, dziołchy fojery polyły, tańcowali, śpiywali, dziobłowi zocy i reszpektu dowali, a ku nimu rzykali, do tych czasōw tego ci pogańskigo zwyku niy chcōm pociepnōńć. Ôfiary ze bylicy sprŏwiajōm, wieszajōm po chałupach, bindujōm sie ś niōm, machlujōm sobōtki, gorejōm ôgnie roztōmajte, wiskajōm diosecko i tańcujōm. Tyż godajōm na tyn zwyk kupalnocka, a to zaś ôd tego kupały. U Mazurōw we wilijŏ świyntego Jōna, już kej sie fest zećmiło, blank na ôdwieczerz szłajzili sie baby, frele, gospodynie, dziołchy na łōnce, na pasiōnku, wele jakisik rzyki. I kej już ôsfaklowali ta fojera, ta kupalnocka, gapcyli sie naôbkoło, eźli jakisik dziołchy niy brakowało. A kero prziszła za niskoro, ta była dlŏ nich na zicher heksa, szczyga abo sotōna. Niskorzij tańcowali, ćkali roztōmajte jodło, ciepali do fojery stoiczne ziela, coby smōnd hilfowoł jejich dziedziny ôd złego. Cosik tam i słepali, a kej już im dobrze szumiało, to napoczynali ciepać wiōnki, wiōnuszki i galandy na woda i dalszy jeszcze bardzij śpiywali. Tak ci to do siela ôstało, tela, iże ino blank niy poradza spokopić, eli to je katolicke świynto, eźli ino pogōńske. No ale nojważniyjsze, co ône je, i choby niy wiym, jak by na nie ôchwiali roztōmajte angibery, ône bydzie i młodzioki bydōm tyn zwyk flygować. A możno i niy. Bo we internecu tego ôbejrzeć blank już niy idzie. No i jakech już pedziŏł, mōmy dzisiej tyn nojdelszy dziyń i ta nojgryfniyjszŏ noc latowŏ, gryfnistŏ noc świyntego Jōna. Nocka, kej to jeszcze za blank starego piyrwyj dziŏchy ciepali wiōnki na rzeka, a niskorzij to i swoji ôstawiali kajsik we lesie na jakimsik świetloku, kej im prziszło sznupać za jakimsik szykownym karlusym, za tym kwiotkiym paproci, za maszedrōnym, kery ino bez ta jedna jedyniuszko noc zaczynŏ kwiść, a kerego do siela mało fto poradziōł znojś. Bo znojś tyn kwiŏtek niy ma tak blank ajnfach. Sōmech kejsik za nim, niy sōm, sznupŏł, ale to je już blank inkszŏ pŏra galot. No i przodzij to sie muszōm spichnōńć ze sia galantny karlus ze szwarnōm dziołchōm. Ôn samotny, a ôna jeszcze niy wydanŏ, chocia to możno niy mus i moge być roztōmajcie. I kej sie już dogodajōm, kej te piyrsze zolycki majōm za sia, wartko pyndalujōm do lasa abo bele kaj do goja, coby im nastykło ci tyj świyntojōńskij nocki i na sznupanie za tym kwiotkiym, i na te inksze głupoty, co to wy wiycie, a jŏ miarkuja. Ale przi gryfnyj launie, kej ci jeszcze miesiōncek blyscy i kej karlusowi frela sie festelnie zdo, a przi sznupaniu za tōm blumōm grajfnie bez cufal pod kiecka abo za cycynhalter, nichej chopa fedel, możno, iże niskorzij ze czasym bydzie deczko knap. I bez to tyż ino mamlas abo pierōnym zawalato cielepa poradzi tyn kwiŏtek znojś, bo fest wizgyrny karlus, chop ze jajcami, a i dziołcha, kero spokopiła skuli cego mo tyn swōj wiōnek, majōm blank co inkszego wteda we palicy. Skuli tego tyż żodyn jeszcze karlus niy prziszoł ze lasa ze kwiotkiym, bo jedyn niy mioł na to czasu, a inkszymu zasik było gańba, iże ś niego taki ślimok, kery niy poradzi sie pochytać, co tyż tak po prowdzie sie ze dziołchami w tym lesie bajsztluje. Sōmech ale kejsik usłyszoł, iże była tako jedna gryfno, szykowno frela. Tela ino, co ôna sie pierōnym jōnkała, wiycie, co jōm przi godce zawdy tak zasztopowało, iże chnetki trza było pioskym posuć, coby sztartła. A nojbardzij sie to trefiało, kej ci już ôna była sōm na sōm ze jakimsik wizgyrnym karlusym. Tak ci jōm tyn cufal haltowoł, brymzowoł, iże kej za łōńskigo roka polazła ze jednym takim istnym do lasa, coby posznupać za tym paprocianym kwiotkiym, pokiel piyrszy roz karlusowi pedziała: „Niy, niy, niy, dej, dej pokōj”, to już była we trzecim miesiōncu. Eugen z Pnioku.